ᏣᎳᎩ ᎬᏗ ᏂᏗᏫ. Let's say it in Cherokee. How are you? ᎣᏏᏉᏧ? ᎣᏏᏉᏧ? I don't know. ᎨᏍᏗ ᏱᏥᎦᏔ. ᎨᏍᏗ ᏱᏥᎦᏔ. Or, ᎨᏍᏗ ᏱᏥᎦᏔ. ᎨᏍᏗ ᏱᏥᎦᏔ. Are you hungry? ᏣᏲᏏᎭᏧ? ᏣᏲᏏᎭᏧ? Everyone say it. ᏂᏥᏫ. ᏂᏥᏫ. ᏣᏲᏏᎭᏧ? I just ate, so I'm not hungry. ᎨᏍᏗ ᏯᎩᏲᏏᎭ. Or, ᎨᏍᏗ ᏯᎩᏲᏏ. ᏂᏥᏫ. ᎨᏍᏗ ᏯᎩᏲᏏ. ᎣᏏᏉᏧ? No. ᎭᏗ. ᎭᏗ. ᏂᏥᏫ. ᎭᏗ. ᎣᏏᏉᏧ? ᎭᏗ. I'm cold. ᏥᎾᏬᎦ. ᏥᎾᏬᎦ. So if someone were to ask you, "ᎣᏏᏉᏧ?" And you said, "No, I'm cold." ᎭᏗ, ᏥᎾᏬᎦ. ᏥᎾᏬᎦ.